Ytho otta ni dhe Wolowan rag an mis, hag yth eson ni ow fylmya y'n howl splann. Ytho lemmyn, gwren ni mires orth pyth eus y'n dowlen an mis ma. Seythen Kewsel Kernewek yw, ytho y fydhyn ni ow mires orth nebes fylmow. Fer Krows Wynn, ni eth ena rag fylmya, hag Hel rag Kernow, ma nowodhow a-dro dhe'n hel, ha lies tra aral, ytho gwren ni pesya gans an dowlen. Ytho, kynsa an mis ma, yth eson ni ow kewsel a-dro dhe Seythen Kewsel Kernewek. Lies fylm re beu gwrys, gwren ni mires orth nebes anedha. Otta ni ow tybri! Otta ni ow tybri! Otta ni ow tybri! Otta ni ow tybri! Here you go, Emily. Otta ni ow tybri! Anybody's plate will do. Onan, dew, tri. Otta ni ow tybri! Yay! Pembrooke Lowen, pisa ji. Pembrooke Lowen, pisa ji. Pembrooke Lowen, Kirsty Kerr. Pembrooke Lowen, pisa ji. Otta ni yn Breten Vian, ow mires orth Hanaf an Bys. Dydh da, fatla genes? Otta vy yn Weybridge gans ow hothman Charlie. Speak Cornish Week. My a vynn kewsel Kernewek. Splann. Duw genowgh hwi. Otta ni ow tonsya. Hey! Otta ni war Enys Vragh gans Gorsedh Breten. Otta ni ow tybri sevi. Otta vy yn Resrudh, sowena. Otta vy ow kul Tai Chi y'n lowarth. Otta vy ow tyski yn skol. Otta vy ow marghogeth. Otta ni ow tybri. Otta ni ow tybri. Otta vy payntya. Otta vy redya. Otta ni yn diwotti yn Tewynblustri, ow kewsel Kernewek. Yeghes da. Fer Krows Wynn yw fer marthys bras synsys pub bledhen gans milyow a dus ow mos ena. Ytho Duncan McIntosh a wrug an derivas ma. Ogas ha 120,000 a dus a frosas dres yetys an fer dhe Bonswad, ynter 7ves ha 9ves mis Metheven. 8,000 moy es warlena, pan esa meur a law. An prys ma nyns o glyb ha nyns o re domm. Yth esa meur a enevales ow kesstrivya rag piwasow, ha displetyansow ynwedh, kepar ha keun Kreslu Kernow. Meur a hwarvosow a veu diskwedhys y'n plen meur gans mergh yn mysk an gwella gans an virysi. Fer Krows Wynn yw bras dres eghen, gans kansow a stallys, ha warnedha boos, kreftus ha gonisogeth. Hwarvosow meur a les yw dhe diogyon hwath, a dheu gans aga jynnow-tenna koth ha nowydh. Hag ena yth esa an westoryon a vri, Duk Karles ha Camilla y wreg. I a dheuth erbynn nebes tus a Gernow, ha degemeres rohow a-dhiworta, kyns es mires orth displetyans arbennik. Hag ena, pubonan a wrug aga aswon, kepar dell wra sojets uvel an gurun. Hip hip! Hip hip! Ordenoryon an fer a lever bos sewen fest. Duncan McIntosh ow terivas a-barth An Mis. Ytho yth eson ni lemmyn ow mos dhe Druru, ha Hel rag Kernow re dhegeas rag diw vledhen. Yma an hwedhel gans Sean McBride. An Hel rag Kernow a igoras yn kynsa yn 1997. Wosa 21 vledhen, prys da yw dh'y dastrehevel. Drehevoryon a wra disfurvya an pyth eus a-bervedh an wariva, may fo drehevyans arnowydh. Y'n eur ma, drehevyans kovskrifys gradh 2 yw. Pan worfenno an ragdres, y fydh gwariva gans 1334 kador. Bras lowr rag may fo tenna gwariow West End. Jowdy Davey a ober dhe Hel rag Kernow yn unn sevel arghans rag an wariva. Y fydh Hel rag Kernow ow tegea rag dew vledhen rag gwariva nowydh bras, hag y fydh gwariow nowydh splann yn tyller nowydh ynwedh. A-der an wariva nowydh, y fydh drehevys spasow torr mes rag tus yowynk, ha stevel negys rag skoodhya negysyow bysyel flamm nowydh. Stret Boscawen a vydh kelmys dhe Gay Lemon gans op nowydh ynwedh. Sean McBride ow terivas a-barth An Mis. Ytho neppyth aral a wrug hwarvos y'n mis yw passys o dyllans neb argemmyn nowydh a-dhyworth Kelly's. Gwren ni mires orth an argemmyn na. Get on. Simple lowr. Mar ny gerydh Kelly's Honeycomb Crunch, an gwella blas, totally goki os. Ragov vy, yth yw oll a-dro dhe dehen. Ytho, Kelly's Clotted Cream yw blas unbeatable. Ragon ni, res yw y vos Chocolate Brownie Salted Caramel. An fleghes yn henwel Absolutely banging! Kelly's, Cornish for ice cream. Nebes ahanowgh hwi a wor bos Graham Sandercock ow kildenna dhyworth dyllo An Gannas y honan. Heb mar y fydh pennskrifer aral ow tos, ytho my eth dhe gewsel gans Graham a-dro dhe'n istori a'n lyver termyn. Wel, ty a wor, tallethis nans yw moy es 40 bledhen. Ha my den yowynk, leun a nerth ha tybyansow, hag wosa an Orsedh yn Heyl yn 1976, pan wrug vy dos ha bos bardh, yth esa vy ow klappya gans tus, ha pub huni a grysi y fia tybyans da dalleth neppyth a'n par na. Yn gwirionedh, y fia folen gwrys gans Wella Brown kyns, henwys An Gannas, marnas unn folen, rag y klassow yn Essa ha Lannstefan, gans nowodhow berr ha pyth esa ow hwarvos. Hag ev a ros dhymm kummyas a ladra an keth hanow na. A-dro dhe'n keth termyn, del grysav, yth esa Tim Saunders ha Tony Snell ow talleth prederi dyllo Eythen. Mes del grysav, henn o tamm wosa, mes termyn o rag neppyth yn Kernewek yn fenowgh. Kyns yth esa An Lef Kernewek a vedha dyllys martesen diwweyth y'n vledhen. Nebes kales rag dallethoryon, hag yth esa movyans an yeth ow tevi gans tus yowynka, hag edhom a neppyth a'n par na. Ha chons dhe ri dhe studhyoryon an yeth skrifa hag erthyglow aga honan, hag hwedhlow aga honan. Ytho, lamm bras o rag gul hebma ha dalleth hebma pub mis. O pub mis y'n kynsa le? Pub mis, gwir. Ytho, mes dalleth bras, meur a ober y'n termyn na, heb mar. Wel, gwir o, hag pan virav war-dhelergh, ober meur o. Nyns o mar hir, nyns o, hwegh folen yn kynsa, del grysav, mes res o dhymm jynnskrifa pub tra war jynn-skrifa koth, ty a wor, onan byghan dhyworth Boots po neb le, hag a-wosa war jynn skrifa tredanek, an golf ball, pel golf, mes res o dhymm jynnskrifa pub lytheren, pub ger ow honan. Dres an bledhynnyow heb mar y teuth ha bos esya gans jynn-amontya, pub tra yw danvenys der e-bost lemmyn. Hag yth esa poll byhadna y'n termyn na rag tedna erthyglow dhyworth tus, hag lebmyn yma moy a dus a yll skrifa rag An Gannas. Wel, yma, sur, yma moy a dus a yll skrifa, bus nyns eus meur a dus a wra skrifa. Yth yw pupprys an keth re dre vras, mes arta dre vras, nyns eus kaletter lenwel an folennow y'n eur ma. Ma skrifennow a bub eghen hag dre vras Kernewek pur dha, ma na vo res dhymm avel pennskrifer spena re a dermyn orth amendya, ow hwilas kammskrifow a'n par na. Nans yw termyn hir yth esa tus erel, lemmyn tremenys, kepar ha Ray Edwards ow kul krowseryow ynwedh. Gwir, gwir, gwir. Hag onan an brassa gweres y'n dedhyow a-varr o Brian Webb. An Gannas a dhallethas kyns bos furvys Kowethas an Yeth. Ha pan dhallethas an Kowethas, Brian a brofyas y fia tybyans da dyllo An Gannas yn-dann hanow an Kowethas, ha lowen fest en gans henna. Hag y'n dedhyow na ev o oberwas ha gweres pur, pur dha. Yn gwirionedh, ev a sevis an Kowethas ha gul brassa rann an ober oll y honan. Ytho pygemmys bledhen, pygemmys kopi? Lemmyn 500. 500. 500. Henn yw 500 mis. Kynsa bledhen dyllys veu An Gannas o... O, 1976. 76. Da lowr, mis Kevardhu, kyns Nadelik. Ya, ytho, pandr'a wruss'ta jy dyski a-dro dhe dyllo po an taves ha ty ow kul hebma dres an bledhynnyow? Wel, herwydh an dyllans nyns o pur alwesik, ytho nebes hwymm-hwamm yn gwirionedh, dres oll an kynsa dydhyow. A-dro dhe'n yeth, yth esen vy ow tyski oll an termyn, hag lemmyn An Gannas yw asnodh pur vras, yma pub dasskrif yn Kowsva, gras dhe Keith Syed, ev a guntellas oll an dasskrifow koth, hag kelmys yns yn kudhlen gales. Ytho mars eus hwithrer a vynn mires war-dhelergh, yma chons. Yma meur dhe dhyski a-dro dhe avonsyans an yeth, ow mires dres an dasskrifow koth. Hag ynwedh, fatel wrussyn ni treylya dhyworth Kernewek Unys ha Kernewek Kemmyn, puptra yw styrys ena yn erthyglow dre vras gans Ken George, hag Ken yw den fest onest, hag ev yw godhonydh, ytho ev a wra holya an dustuni yn kewar. Hag yndella y hyllir gweles fatel veu genys Kernewek Kemmyn. Pan wrav vy mires war-dhelergh, marth bras dhymm py lies den re skrifas, py par testennow. Wosa jynn-skrifa gans jydnow koth. Lemmyn gans jynnow-amontya ha kesrosweyth. Pandra wrug treylya ena? Wel, puptra, an gis a wul henna. An brassa ober martesen y'n eur ma, pan vydh degemerys an erthyglow, rag ensampel, yma neppyth, folen pub mis lemmyn dhyworth Rod Lyon, onan dhyworth Yowann Byghan, tus, Mary Sutcliffe a skrif ogas pub mis. Res yw dasfurvya an skrif rag bos gorrys an keth braster an lytherennow, an keth font ha taklow a'n par na. Ha movya taklow a-dro rag desedha an erthyglow yn ta war an folen. Ytho, ogas pub mis my a dhalleth gans henna, hag ena my a, o, yma spas byghan ena, pandr'a allav vy gorra ena? O, martesen neppyth a Radyo an Gernewegva. Po, o, nyns eus spas ena, my a wra treghi henna ha gorra neb le aral. Ytho my a wra spena martesen brassa rann an termyn ow treghi, dasklusa, taklow a'n par na. Ytho lemmyn ty a vynn gul taklow erel yn le a wul An Gannas pub mis, hag ty re erviras gul hedna gans 500, an 500ves dyllans. Ytho, piw yw an gwella person yn dha vrys rag pesya dha ober, po eus nebonan ow tos rag gul hedna? Wel, nyns yw dhymmo vy leverel. Yma govenek bos nebonan ow tos, yma kessedhek byghan y'n eur ma, hag yth esov vy ow metya gans Barney Carver dy' Gwener an seythen ma. My ow honan, my a erviras, wel, res yw dhymm hedhi neb prys, ha 500 o niver rond yn ta. Ytho, yma tamm ankombrynsi dhymm hedhi, nebes kablus ow leverel, o, yth esov vy ow kerdhes a-ves. Ha rann vras a'th bewnans ynwedh. Gwir. Hag arta mires war-dhelergh ha my owth oberi leun termyn, hag ynwedh ow viajya ogas dew our pub dydh rag mos dhe'm ober ha dehweles tre. Nyns eus skians, nyns eus kov dhymm fatel gevis an termyn. Ytho my a dhifunas y'n myttin hag oberi martesen hanter our, tri kwarter our, kyns gasa an chi pub myttin, hag an keth ow tehweles tre. Wel, so, dell grysav, yth yw kepar pub ober, ty a dos yn fatel wrug vy gul henna, you know, fatel wrug vy kavos an termyn, mes, wel, yma fordh oberi gans pub huni, hag an termyn yw kevys. Ytho, eus neppyth a garses dhe wul gans an termyn gesys heb An Gannas dhe wul? Wel, my a ambosas pesya skrifa erthyglow byghan war desten pynag. Yma lies kan dhymm hwath a garsen vy sonskrifa. Martesen my a'm bydh termyn lemmyn. Ty a wre skrifa meur a ganow ha gul meur a ilow y'n termyn eus passys. Ytho martesen lemmyn ottomma an chons rag dasnerthhe. Gwir. Yma dhe'n lyha 50 kan na veu sonskrifys y'n eur ma. Nebes na veu, martesen, ny dal an termyn, mes nebes, orth ow brys vy, da lowr. Nyns yw poran an kaletter an termyn, an kaletter yw restra puptra, rag kyns yth esa pub prys nebonan, wel, dre vras James Hawken, a wrug ow restra, ha restra an kanow. Hag my ow honan, wel, koynt yw, my nyns ov vy ilewydh pur dha, my ow seni an gitar nebes, mes nyns ov marthys konnyk. Mes my ilowek, ha pub prys y'm bewnans my a'm beu ilow, y'm chi, ow theylu, ow thas a wre seni an organ yn eglos rag ensampel, hag yth esa pub prys piano yn chi ow theylu. Hag ytho henn yw neppyth a garsen vy gul. Kyns ow lev dhe vos gyllys yn tien. Mes ynwedh yma fleghes dhis a-hys Breten Veur, ha res yw dhis mos dh'aga gweles i, ha da yw genes mos dhe Vreten Vyghan yn fenowgh. Wel, y'n gwella prys yma ow mab yowynka yn Kernow hwath, lemmyn trigys yn Dobos. Ow mab kottha trigys ogas dhe Gergrant, ytho henn yw 5, 6 our yn karr rag mos ena. Hag ow myrgh trigys yn Pow Swis, wel, yn chi pur deg y'n menydhyow. Ytho spena termyn gans an teylu yw neppyth, yma fleghes wynn ow tevi, ow hottha mab wynn a vydh 7 bloodh an Sadorn ma. Hag an nessa yw 7 bloodh mis Gortheren, hag ow myrgh wynn a vydh 5 bloodh kyns pell. Hag ymons i ow tevi mar uskis. Hag, o, mall a'm beus spena termyn gansa heb mar. Wel, meur ras, Graham, rag klappya genen a-dro dhe An Gannas, ha heb mar ni a gews dhis moy a-dro dhe'n ilow y'n termyn a dheu. Wosa powes pols, martesen. Meur ras dhis. Wel, yth eson ni omma yn Pennsans rag Golowan. Golowan lowen. Lowen ov bos yn howl splann yn Golowan. Neppyth arall a wrug hwarvos y'n mis o Dydh Murdoch yn Resrudh. Ytho my eth di ha mires orth an keskerdh dres an stretys. Ha nyns o mar splann an gewer kepar dell yw hedhyw, mes hwath yth esa meur a dus y'n dre rag Dydh Murdoch. Lemmyn, ha ni omma owth omlowenhe Golowan, gwren ni mires orth pyth eus ow hwarvos mis Gortheren gans Esther Johns. Pandr'a hwer yn mis Gortheren yn Kernow ha leow erel? 7ves a vis Gortheren y fydh an 39 Areth Rosyer dhe'n City Lit Loundres. Hevlena, areth gans Bernard Deacon, hag ynwedh y fydh solempnyans 40 penn-bloodh Klass Loundres. Heb kost. Klass Loundres re beu owth omvetya na pell dhyworth an Dowr Tamas dres lies bledhen rag dyski an yeth. Yn tevri, y hwren ni solempnya y 40ves benn-bloodh an hav ma. Y'n dydhyow hedhyw, y ji yw yn kolji tevesik yn Holborn, Lien Sita y hanow, po yn Sowsnek, City Lit. An 21a y fydh Gool Lafrowda dhe Lannust. Mir orth aga folen Facebook rag derivas pella. An 26ves y fydh Gool Porth Eliot. O, gans skol boos gwyls, obershoppa pennwisk, obershoppa towla boos, dons flamenco, ilow gans Gwenno. Ha komedi gans Arthur Smith ha Kernow King. Gwrewgh hwilas an gwariow performys dres Kernow, rann bras anedha yn-mes, kepar ha Gwariva Meynek. The Cherry Orchard gans Miracle Theatre, Shakespeare dhe Gastel Pentillie, The Trench dhe Vosvenna, ha WildWorks dhe Heligan. Ha heb mar, an bennseythen 28ves ha 29ves a vis Gortheren, omma yn Breten Vian, y fydh ynstalyans delow Sen Piran dhe Nans an Sens, Carnoët, gans solempnita bardhek. Ytho, omlowenhewgh. Meur ras, Esther. Ytho, ass o splann bos omma yn Pennsans rag Golowan, ha dell welir yma meur a dus omma owth omlowenhe yn howl splann. Ytho, my a vynn leverel dhywgh hwi, Duw genes terebo nessa, ha martesen hwi a vydh omma ow mires orthiv arta nessa termyn. Cornish language is part of Cornwall's distinctive fabric. It is everywhere you go west of the Tamar. It's in family names, it's on signs, part of business brands. It's also being spoken by an increasingly growing number of people. But one place it's almost never heard is on television. That's strange, as the Welsh language has a TV channel called S4C, Scotland has BBC Alba, and there are even Irish language programmes on the BBC in the six counties of Ulster within the UK. Within the Republic, there is TG4. So why no television in Cornish? Well, there is now. There's a service called Pellwolok an Gernewegva, and it can be found on Facebook and on YouTube. It produces a monthly half an hour TV magazine news show, all in Cornish, and it also produces some other programmes too. Dasserghi Kernewek. Ragdres ow mires orth bledhynnyow a-varr an dasserghyans Kernewek yw. Changes are underway to make this a broader service, but to do this, Pellwolok an Gernewegva must raise £6,000 to keep that service going over the next 12 months. This exciting project proves that a minority culture can have an exciting modern future. An ragdres yntanus ma a dhiskwa bos gallos dhe wonisogeth minorita kavos tenkys nerthek.